Hênî jergo. Vatene Hênî Xisirge. Domonê ma ke xisirge vetene, hona çewres de, çewres xo nêvejîyêne. Amene tera awe ardene, ma kerdene kuro, domon bîyêne wes, weşîye. Hîrê çarseme, hîrê çarseme. Ya. Hîrê çarseme. Hîrê çarseme kerdene kuro, a domon bîyêne wes war, a xisirge kerdene vînd şîye. Ma pê kundune dîne şutene, pasê dîne şutene kerdene kuro. A domon bîyêne wes war. Xisirge, ma vatene xisirge, nika îne vane kızamık, vane yok, ma, zonê ma ra ma vatene. Egzama wa? Ha? Egzama wa? Hayır, hayır. Yani çutir dirvet vejîyêne, se vejîyêne? Ora niye domon lesa xo jê, mane zeke suroku vezen. Lesa xo jê pram şîne pêser. En domon niye vinetene ha? E peki, eke ame tera guret, yani çay vane, xo dima şêr mekere, se vane, ha? Ma vane xo dima şêr mekere. Arkana bakmayacak. Yani arka, arka, peyser nîyame de bîrî vanî. Hatta şîya çi? Kerdene, qavardene, hîrê çarsemeyî ma kerdene kuro, pîyolo, pase domonu şitene, domon bîyêne wes war. Çutir kerdene piro? Yani, mesela. Ora ma o kerdene kêr, ma kerdene werte. Hîrê çarsemeyî ma ke o kerdene domon, hîrê çarsemeyî. O kerdene germ, na ra çiqas kerdene werte? Na ra şimdi, mesela amene ana 5 kiloluk wesîre de çinê, yok çinê. Amene ardene naylon ro ko girs ardene. Ma sen hîrê çarsemeyî kerdene werte, o kerdene domon. Hîrê çarsemeyî. Ya. Pê patine dîne şutene, pê çorine dîne şutene. Wanatime vêrdene ra. Vêrdene ra. Yani tay jargon ya da hak, ama amene berdene marka, sonra amene berdene. Her çile girin da jargon, manka millet nêzono. Şêrkerdoxê ma yê delalî, dostêne alvozêne, tikare vanê Bataq Çeşme. Namê xo yo bî, çiko Bataq Çeşme nîyo? Ama tayre vanê, yani ez hen hen zonon. Vanê Bataq Çeşme tayre. Ama tabi îyê ke yani, herhalde namo newe no pa. Namo viren Hênî Xisiruk o. Hênî Xisiruk. Ya. Ya. Tamam. Wes war o.